Je jinissan dol, je jinissan gom, senere hono jone iri dibar no san. Jade jade gurinei ai. Oi de, oi de. Thik sene niye acchi o. Pottan amatte lamba ona usit elo. Hitte ole ami hara iri dibar no sei. Somoy nai. Mon purot no otte ai. Te juju bekkunore, di dinotte ami idu Lunglei idu. PRS training aide, workshop dokken gurinei age amar. Ei se DIET Center-ot obo amar ecchettun duri estot. Te aste aste guri thubodon onek mattor. Etton lare lare gurinei. Duri ten. Ibet jara Memories of the Alumni DIET Lunglei. Sibe section-e toma bej nai sigun. Iyan olode senne photo ekkur gurinei thoyonne ai de. Te apatoto lunch break olo, lunch break-ottun ami ekkuno toledi hebonggoi nanakkan hede jinis. Oh, kahini kan pala training. Se training ni, paling important mai training nu. Paling important noi, ha? Ai, ni olode bek guri oi central-ottun iye jani. Ami jokkon DIET training gocchi ai, sekke ja, ekdom practical ai. Sekke aram elo nai. Aram elo. Ai, kudo building-an dol oye. Training-o dol nei, dol nei. Te indi line dora oye ekkuno. Ekku hai de jinis bak guri dibek. Te se jagat amiyo hebongoi. Hinjan sot oye ni bai? Sot oye ni? Refreshment-an hinjan ai? Gai gai olode. Hara sot oye? Boda age, boda. Aro nanakkan items age. Muri jo jokkan mane ekkan didi pare. Oh. Nun age. Aro ye. Acha. Lare uri ho, sar lok. Mo hotte hi hodon? Hi pije na hi je ekjon ekjon guri hodon de. Hon uru uru guri ecche de, dege dak honge na. Ei puru haibar ne de. Obo. Na kali je kun je yu. Oh, ammu hi puru ngata se na te lo ye gun. Photo session solibo de ai ikku. Uttun capture gorar loi. Amar cameraman. Niya ta tora niya toro. DIET Center-or dagedi hub bot gaj dokken gurinei age, ibe olode hattoli bot ai, biret bot gaj jubur oye. Te bot gajor main structure-an tomare ekkan degong. Engiri mane pouch gajo singor dokken guri singor poregi. Indi ada bodottun poredi ai. Ami do Changma-une prai pouch gajo hoi, hintu igun jo actually pouch gaj noi, pouch gajchun alada. Ei so, bot gajor structure-an ai. Engiri mane ada bodottun singor puri ekkore madi tube oi diye. Ibeni olode DIET Center-or campus bekkani. Engiri dol dol gurinei gaj gajora agon, thanda puro ei side-to ai de. Ibe olode puk side-to mone guribonge. Iya puk side-to mui tomare degangor. Te ibe main compound-no. Ei dakko journey-bot bohut rohojjo, bohut rongor rohojjo gurinei pirinloi gelong ami. Di dinor jagat ek dine training-o thum oye, ekka rest guri ejilloi bojan aram oye ettegoi. Ar ami ekka hoi. Bekkune aram pei ekka hoide na. Oi, oi. Te senotte ekko amar Changmar dol dol gan, dol dol hinang hoide ekdom ei je Tripura gan, Bangladesh-ottun sanne gan ami sunir. Dumottun hocche Changma gan ai, jigun jat dumottun hocche Changma. Te ai bai ani. Ei, ibe olode ama Mongoli bebe gatte ai de. Te do haje gar no gok, otta do olode tare sini ami. Ibe Mongoli bebe acting gocche de ei gannot. Ei se ganno baje dinei ami repeat, ekbar purele aro repeat, ekbar purele bar bar encore di di suni suni ejir ami ta ganno. Eta je amar aram lage ta ganno sunne ai. Noneye guri tor horot. Ekko highway dejje aro. E highway ni do ekko ekka speed-e sale pari de ai de. Te amar je ami lare lare gurinei bej diri nei ar ami amar destination-ot lungongoi. Hakkon poredi ami lungibongoi. Tate amar olode pottan lamba ona usit elo ecche. Amar sir-eyo bar bar hor, pottan bej badi oye amatte ecche. Ar jai hok, jo jer, bohut arame jer, enjoy, ei trip-po sangadik mane enjoy feel gurir ami, jen ganun, sen hi nang hoide? Jinissan dol, Je jinissan dol, je jinissan gom, senere hono jone iri dibar no san. Jade jade gurinei ai. Oi de, oi de. Thik senanye ai chiyo. Pottan amatte lamba ona usit elo, hitte ole ami hara iri dibar no sei, somoy ya nai. Mon purot no otte ai.